Yar age yó de asé video mazé mui hoilum de asé, dui dilla de asé leader asé. Uggwá de asé Gong Song, ar uggwá de asé Gong Song. Uggwá Gong Song, uggwá Gong Song. Uggwár matare song goribo de. Uggwáye ki goribo de? Gomore song goribo de. Ar uggwá asé de Gom Song. Ehón ei manúic dinwáre onorattu agottu sina foribo. Honnúa Gong Song ar uggwá honnúa Gom Song hoó de manúic hínore de asé hámaka onorattu sina foribo. E hotágin homodde ei jiníc hín de asé koumottú buzíbolla beca beci dorhar óiye. Honnúa Gong Song ar honnúa de asé Gong Song hoó de manúic híbare de asé añárar koume forok gori no zane. Onorattu jiníc híyan hámaka forok gori fara foribo. E hotá iín de asé beca beci dorhar de hétolla buli de asé mui aijja e video mazé onorare iín ki gorómodde, buzómodde. Duniyar mazé onora sóna idún anik Ruháingga asé ya, héçe bútore mane beci dola goijja asé de, héçe bútore de Bangladecor kemfor mazé. Maincé endilla tare kemfor mazé yó de asé Ruháingga beci asé fala endilla tare. Onora héndilla no buzí, onora ziín niki kemf ókkol dekór, kemfor sanigin dekór de. Ziín niki Ruháingga ókkol asé hín de asé de inti de asé siñçi giyé goi, kissú Malaysia, kissú Australia, kissú ikká ikká de asé siñçi giyé goi. Onora de asé lidari goribolla, onorattu de asé, mane, ziyan niki nizor ekka de arzu asé, arzu yián furaibolla de asé, ziyan niki Ruháingga ókkol asé, Bangladecor mazé bunda ola, hínore de asé target diyóre de asé boi táke onora. Ehón buzá foré de ze tará niki eçé telfala sani mazé onora asó ya. Onora óila de beggúnor ki hoi fare na? Rasta. Ze tará niki bidecot asé, óitoba ze tará zeçé zeçé asé eriya. Itarattu de asé, añárar support de asé beci dorhar. Saiyó na, fottí zaga zagat Ruháingga ókkol asé, Malaysia asé, Australia asé, Canada asé, óitoba Malaysia yó beci asé, Saudi Arab asé. Honó ekká de zodi gora foré dói tákile, bidecot ziín niki Gong Song hoilé hoó, onora Gong Song hoilé hoó. Ítara turiya, ítara de asé Bangladecor mazé aiyóre gorér. Ítara kiyólla ziín niki Saudi Arab asé, Saudi Arabot zaiyóre kiyólla no gorér, ziín niki Malaysia asé, Malaysia zaiyóre kiyólla no gorér, ze tará niki America asé, Americar gín loiyóre kiyólla no gorér? Kiyólla? Añára óilam de mul rasta. Ítarar óitoba faidalla hoilé hoó, óitoba koumolla zodi mone dile gorér de, héndilla hoilé hoó onora. Onorattu buzonot aiyé né no hozani, mui de asé eddur deeply de asé onorare ki goittó no somor. Ei jiníc yián de asé kúbi bála gorí aré mindset or mazé ana foribó de. Yián loi aré sain no goré, tuñí de asé uggwá mastor, tuñí de asé uggwá bal, tuñí de asé uggwá zindi lobo goi. Tuáñrttu to kómota yián asé buzíbar. Hom manúic ore de asé support gora foribó de. Cúde mastor or support loi aré ítara ham goré de no. Wanalla hamot dó, añí mastor no, añí de asé duri alam dó na, tuáñlla in báfa forer. Héen koi, héen koi aré ekká de onottu sual aibó de, hétolla de asé mui yiánore ki gorómodde. Ítara cúde mastor or support loi aré de asé rasta tuáñi no faro, ítara de asé cúde daktor ókkol or support loi aré de asé ítara rasta tuáñi no faro, ítara to fottí ekzonor, aam manúic dóri loi, fottí ekzonor support lage. Zene ki mul rasta asé, mul rasta yián dóribolla. Mui de asé onorare beci mane giyan loi aré onorare buzomor, buzíbolla kucíc goró, ar faille video oboicco de asé amaka share o gorí diba. Ei ziín niki Gong Song, Gong Song, ítarar ham ki? Onora buzí so, ze tará niki Gong Song asé, Gong Song giri goré de nizor koumore basaibólla, ze tará niki nizor koumor bálailla, nizor koumore basaibólla, nizor koumor muúntu aiyóre mati za, nizor koumor dorot loi aré lidari goré, híbare hoó de ki Gong Song buli. Ziín niki Gong Song ókkol asé. Gong Song ókkol ola de asé ehón aró ekká de bála rasta óiye de social media ar de asé WhatsApp group. Rumor bútottu táki aré. Mane gomore song gorí bas de asé ítara ki gorí fare, ham gorí fare. Ítara de asé ekká de bála rasta nela diye, ze tará niki Gong Song ókkol asé ítara. Ar ze tará niki Gong Song ókkol asé, goródde asé, ítara de asé direct hokaccó. Manúcor muúntu zaiyóre, community r muúntu zaiyóre, nizor koumor muúntu zaiyóre, nizor moloi ókkol or muúntu zaiyóre, nizor mastor ókkol or muúntu zaiyóre, nizor manúcor muúntu zaiyóre de asé ítara hotá ókkol hoó. Ze hotágin niki, ze hotágine niki koumore ki goríbo, develop goríbo. Hotá onorattu buzonot aiyé né no hozani, hoitoba mui bura, mui onorare buzomor yián onorattu keén lager hozani, kintu ziín sóiyi, ziín bastob, mui research gorí ar ziín loi faiyum añárar community r bútore, yián de asé onorare mui share gorómodde. Ar mottú yián hók asé de, mottú yián hók asé de, mui uggwá Ruáingga fua de hétalla. Zedún niki Ruáingga fañszon dóile dóro, onora 40 lak dóile dóro, 50 lak dóile dóro, 10 lak dóille dóro, zidún Rohingya dóriba dóro, héçe to mui ezzon gonor maze asé, one asé, yián onottú báfibar, onottú hoibar hámaka right asé. Hétolla buli de asé, mui de asé, hoói somot de yián. Añáráre de asé confusion ot félai no diyo onora. Onora de asé añáráre confusion or maze félai no diyo. Bazar zere de asé, bazu beci dekile, honna loitom, honna loitom. Endilla asé diya kulot fori zage. Báfi de baziba gom no hozan, iba loi ar hono 3 din maze fari zaibo gune. Ibat guarantee asé né? Bodilla to añára fusar loi. Ehón de asé añárar bazaror kiyót de loi giyé goi. Onora añáráre customer moto banai félai, confusion banai félai. Ruzar idot hor kintu zaban gori félai, Kurban idot hor kintu zaban gori félai. Báfo, báfi ar de asé, ziyan gora fore. Gong Song bana foille ekka báfi sinti bano, Gong Song bana foille ekka báfi sinti bano. Gong Song okkolor supporter bana fore de tákile báfi sinti bano. Ar Gong Songor zodi endilla tumi bastob dekó de tákile, sóigan dekó de tákile tumi de asé yián gori support goro. Mui de asé yián hoibolla buli de asé, specially e video maze asé, mui fottek Rohingyare request gorom de e video hámaka share goriba. Hámaka share goriba, hámaka share goriba. Ar ekka hotá, zodi YouTube ot zodi e video só de tákile, YouTube channel ore hámaka subscribe goriba, zodi Facebook ot só de tákile, mor ziba niki Eid Jannat channel asé, channel ore oboicce subscribe gori diba, hámaka de asé zaiyore ekbar visit gori saiba. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.